Thalang ma kalai hong thota. Hima khom attack ngan tala, tim ten ka skill ngin ki lai tho, kai lai chi, tim ten courage kalai man, ai manu sungai ta. Anong folk song te ilom sa? Folk song nikle, ai nu sap tin ai, buthar farm na. Annual fruit ai tho thai, jhum cultivation ngai ai tho hama, final fruit ra, ai nu sap te ra. So Lakshmi ra ai farm na hama ka ki lai tho. Anong jo gala round kan sap jo taya khanin mo judges ngai impress na chang don maton kan haji ka mo selected chang rang nin mo na awesome. Kanom rup kare, hima maton kala sekle. Abante well an kut napta, abuk re competitors an am. Ai lai en wa. Nô ming le, nô por ming ai ri. Ka ming Angeline Rangkhal, Rangamura Takani, Khowai Zone. Contestant aji ka mo na number? Ka number 35. Kai kor sa? Kalom. Okay, next talk. Bơkhum le, tui um ju sar le, tui um tui rơthơng le, lam rai lam rai khajatan, suk rai suk rai khajatan. Sot rai mai khul le,